وعلیکم سلام۔ ابا چے حال اِنت؟ ابا جوڑ ئے، طبیعت وش اِنت، جوڑ ئے، خیر اِنت؟ شکر اِنت، اے سواس اَنت؟ ہو، سواس اَنت، پاجی سو۔ ہاں، چکر ءَ دئیگ ئے دانکہ؟ دانکہ من دئیگاں، اولا ساجی آ 150۔ ہاں۔ آؤ، اے چیلک۔ اے چیلک کم اِنت، اے چیلک کم تو ہم 800 ساجی آ با۔ دانک چے حساب اِنت ایشانی دار؟ ایشانی داں من داتگ، بس، لوگ آنے داتگ۔ ایشانی داتگ، سی ہے جی۔ سی ہے جی، ہاں۔ پنچ با، شش با، زمتا۔ پنچ شش با زبان۔ او دا تاپ داتگ، ریدی، یکی کاری کا، یکی اول، اور تبرا چیزا پکا کا۔ آ چیزے کہ تو سرا گوازینگ ءَ، آ زرتم۔ آؤ۔ آ زرتم، واپس با، ایشی ءِ سرا گوازینگ ءَ، یک گوٹی آ ہوری بوت یا بند کت۔ راست۔ اے دیگہ پیچھے، اے پیچھے سواس انگلے۔ ہاں۔ ایشے من جب تک کرتا۔ شاباش۔ ایشے من جب تک کرتا، وہ یک کے پاگا کم بنا دیگہ، وہ کے نام آتی۔ ہاؤ۔ اے جو نامی مردم ءَ را، ہنچے ریت بوتگ، وتی سرا تگا آپ نہ بوتگ۔ ہاں۔ آپ کرے یا ہنچے کو ریش مولا۔ انچو نا؟ او۔ ہاں۔ یا آپ نہ بوتگ، ہنچے زور تو داں مانگو دکان ءِ واستہ زوریں بہا ئے کن ئے، چے بہا، بلکیں کہ زوری بلے۔ ادا مرچاں باز زیادہ پادا ئے نہ کن اَنت، مصیبت ئے میلا۔ بس، گرم پاتی پادا ئے کو، گنڈے سے زمیندار پادا ئے کنو۔ ہاں۔ ہمے چوری بچا پادا وہ نہ کنو۔ ہاں، راست۔ تو، ایشے۔